Куьнбатар орта мектебинде мен доьртинши йыл ислеймен директор болып. Ога дейим 20 йыл завуч по учебной части болдым, 9 йыл завуч по воспитательной работе болып ислегенмен. Мен яшавым бойынша институт кутаргалы Куьнбатар орта мектебинде куллык этип келеятырман. Мен бу школада окып кутарганман. Бизим школада аьли буьгуьнге 260 бала бар, 37 учитель бар бизде, техперсонал бар 22. Баьримиз де бирше тыпак болып куллык этемиз школада. Балалар уьшин бар затты да, колымыздан келген затларды, бар затты да этемиз. Дослар ТВ-га уьйкен уьстинлик йорайман, разылыгымды билдиремен шу шындай уьйкен куллык этип турганынъызга. Сав бол айтаман, шулай юрип, заманынъызды алып, авыл-авыл ман кезип, уьйкен куллык этип юргенинъизге. Мен Куьнбатардынъ мектебинде 54 йыл куллык этемен. Коьп выпусклар шыгарганман, коьп классларда руководитель де болып шыгарганман. Математика уьйретемен. Коьп выпусклерим оьзим мен бирге школада да ислейдилер, районда да коьп тармакларда ислейдилер. Математикадан окытувшылар, экономистлер, бухгалтерлер, инженерлер. Дуныя юзинде ногайларды бириктирип ятырсыз. Коьремиз, окыймыз, сиздинъ затларынъызды телевидениеде караймыз. Сога коьре сизге машалла, дайым да йолынъыз болсын. Мы готовимся ко всероссийскому конкурсу, который называется «Школа — территория успеха». Мы должны будем занять первое место. Мы рассчитываем только на первое место. У нас в команде 15 человек, а лидеров всего шесть. Мы очень активно работаем, принимаем активное участие, вовлекаем всех учеников во все мероприятия, конкурсы, акции, которые проводятся в рамках РДШ. Лидеры только девушки, а в самоуправлении в самом есть и мальчики. И где ваш президент? Я президент. У нас существует самоуправление «Юность». Первым президентом был сам Даниял Исакаев. Я очень рада, то, что я стала президентом по стопам, как сказать, такого известного человека. И я считаю то, что я думаю, я рассчитываю на то, что я стану тоже таким успешным и большим человеком в этой жизни, как Даниял.